ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܪܒܝ ܣܡܝܪ. ܒܫܝܢܐ، ܒܫܝܢܐ ܛܒܬܐ. ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܐܚܬܘܢ ܬܢܝ ܘܢܚ ܢܝܟܐ ܝܬܘܢ؟ ܕܝܐ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܝܬܝܒܚ ܥܡܘܟܘܢ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܡܣܬܪܕܡ، ܡܕܝܢܬܐ ܐܪܫܟܝܬܐ ܕܐܬܪܐ ܕܗܘܠܢܕܐ. ܗܝ ܗܪ ܗܕܟܐ ܝܠܗ. ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܢܐ ܙܐ ܕܪܚ ܫܠܡܐ ܠܟܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܕ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܦܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܪܒܝ ܣܡܝܪ ܐܬܐ ܠܗ ܠܐܡܣܬܪܕܡ. ܐܝܟ ܕܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܐܢܐ ܙܐ ܟܐ ܚܝܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܗܘܠܢܕ، ܠܐ ܓܘ ܐܡܣܬܪܕܡ، ܓܘ ܚܕܐ ܡܕܝܢܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܐܬܐ ܠܢ ܬܦܩ ܠܢ ܒܪܒܝ ܣܡܝܪ. ܚܙܚ ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܩܡܘܕܝ ܐܬܐ ܠܗ ܠܐܡܣܬܪܕܡ؟ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܟܐ ܐܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܩܡ ܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܒܕܘܙܘܬܐ ܐܢܐ ܚܝܫܢ ܗܘܐ ܠܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ، ܘܪܚܫܬܝ ܘܐܬܝܬܝ ܗܘܐ ܠܗ ܒܐܘܪܚܐ ܕܐܡܣܬܪܕܡ، ܘܓܘ ܕܝܪܬܝ ܦܝܫ ܠܝ ܠܐܟܐ ܕܦܝܫܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܩܕ ܬܦܩܢ ܒܝܘܟܘܢ، ܩܕ ܗܡܙܡܚ ܘܩܕ ܚܙܚ ܚܕܕܐ. ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܐܡܝܪܘܟܘܢ ܩܕ ܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ. ܕܘܣ. ܐܚܢܢ ܟܘܡܬܐ ܟܠܝܬ ܠܢ، ܗܕܝܐ ܬܩܝܡ ܒܘܬ ܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ. ܐܝܟܐ ܝܠܗ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ، ܡܢ ܡܢܝ ܫܒܒܝ ܝܠܗ؟ ܝܕܥܚ ܓܘ Soviet Union ܝܗܘܐ ܚܕ ܥܕܢܐ، ܐܝܢܐ ܗܕܝܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܦܪܝܫ ܠܗܘܢ. ܡܘܕܝ ܛܥܢܘܬܐ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ، ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ؟ ܐܢܫ̈ܐ، ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܕܐܢܫ̈ܐ، ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܝܘܫ ܡܝܢܐ ܒܘܬ ܪܘܣܝܐ. ܘܬܫܥܝܬܢ ܐܝܬ ܐܝܟ ܕܫܡܥ ܠܝ ܡܢ ܚܕ ܚܒܪܝ ܬܡܐ ܓܘ ܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ، ܓܘ ܬܫܥܝܬܢ ܐܝܬ ܦܝܫܬܐ ܗܘܐ ܐܗܐ ܪܘܣܝܐ ܕܝܕܥܚ ܠܗ، ܦܝܫܬܐ ܗܘܐ ܕܝܬܐ ܒܫܡܐ ܕܪܘܣܝܐ ܟܘܡܬܐ. ܝܥܢܝ ܗܠ ܝܬܘܢ ܚܠܝܛܐ، ܗܐ؟ ܘܐܗܐ ܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ ܘܐܦ ܚܕ ܠܐ ܝܕܥ ܩܡܘܕܝ ܦܝܫܬܐ ܗܘܐ ܩܪܝܬܐ ܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ. ܐܗܐ ܐܬܪܐ ܒܘܫ ܙܥܘܪܐ ܝܠܗ ܗܠܒܬ ܡܢ ܪܘܣܝܐ، ܘܐܗܐ ܢܦܠܐ ܝܠܗ ܒܝܠ، ܪܘܣܝܐ ܢܦܠܐ ܝܠܗ ܡܕܢܚܐ ܕܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ، ܐܬܪܐ ܕܦܘܠܢܕܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܥܪܒܐ، ܐܬܪܐ ܕܡܕܫܡܐ ܝܘܟܪܝܢ، ܐܘܟܪܢܝܐ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܬܝܡܢܐ، ܘܐܝܬܠܢ ܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕ Baltic States، ܦܝܫܐ ܝܢܐ، Lithuania ܒܚܫܒܢ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܠܓܪܒܝܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܘܕܝ ܐܡܪܚ جغرافية ܕܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ. ܐܚܢܢ ܗܓܘܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܥܠ ܬܫܥܝܬܐ ܕܐܘܡܬܢ، ܐܝܢܐ ܙܐ ܬܫܥܝܬܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܡܢܢ ܝܕܥܚ ܠܗ. ܝܕܥܚ ܒܘܬ ܕܝܗ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܝܠܗ. ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܡܘܕܝ ܥܒܕܐ ܓܘ ܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ؟ ܕܘܙܘܬܐ ܚܝܫܢ ܗܘܐ ܒܫܘܠܐ، ܣܒܒ ܚܕ ܡܢ ܘܠܝܬ̈ܝ، ܝܢ ܚܕ ܡܢ ܫܘܠܢ̈ܝ ܓܘ ܡܟܢܫܢܝܬܐ ܕܠܝܢܝܘܣ ܬܡܐ ܕܦܠܚܢ، ܝܠܗ ܡܫܬܐܠܢܘܬܐ ܕܐܣܘܪ̈ܐ ܬܒܝܠܝ̈ܐ ܓܘ ܦܘܐ ܕܡܚܪܘܬܐ ܡܝܟܢܝܟܝܬܐ. ܒܘܬ ܗܕܟ ܟܐ ܐܙܠܢ ܠܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܓܘ ܡܟܢܫܢܝܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܬܒܝܠ، ܩܐ ܬܦܩܝܬ̈ܐ، ܩܐ ܟܦܫܝܬ̈ܐ، ܘܩܐ ܡܩܪܝܬܐ. ܘܐܗܐ، ܘܐܝܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢ ܘܠܝܬ̈ܝ ܐܦ ܐܝܐ، ܕܚܫ ܠܝ ܥܠ ܡܕܝܢܬܐ ܕܓܘܡܠ ܓܘ ܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ، ܘܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ ܕܓܘܡܠ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܠܡܕܢܚܐ ܘܬܝܡܢܐ ܕܐܬܪܐ، ܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ. ܘܬܡܐ ܡܩܪܘܝܢ ܗܘܐ ܓܘ ܚܕܐ ܡܟܢܫܢܝܬܐ ܒܫܡܐ ܕ Belarusian State University of Transport. ܘܒܪܚܫܬܝ ܗܘܐ ܠܗ ܒܐܘܪܚܐ ܕܡܝܢܣܟ، ܐܪܫܟܝܬܐ ܕܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ. ܒܪܚܫܬܝ ܦܝܫܢ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܓܘ ܡܝܢܣܟ ܘܒܕܝܪܬܝ ܚܕ ܝܘܡܐ. ܘܗܕܝܐ ܐܪܓܐ ܒܕܝܪܬܝ ܦܝܫ ܠܝ، ܗܪ ܒܐܗܐ ܐܘܪܚܝ ܦܝܫ ܠܝ ܠܐܟܐ ܟܣܠܘܟܘܢ ܚܕ ܝܘܡܐ. ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܠܐܟܐ ܡܕܟܪܢ، ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܕܚܙܝܢ̈ܐ ܘܓܫܩܢ̈ܐ ܕܕܦܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ ܐܚܬܘܢ ܩܕ ܝܬܘܢ ܚܕ ܡܠܦܢܐ ܓܘ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܠܝܢܝܘܣ، ܐܡܝܪܘܟܘܢ، ܐܗܐ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܣܘܝܕܢ، ܡܕܝܢܬܐ ܕܘܝܟܚܘ. ܘܠܝ ܦܝܠܝܢ ܝܫܡܢܝ ܙܐ، ܝܘܡܐ ܩܕܡܝܐ ܩܕ ܐܬܝܢ ܝܡܐ، ܪܒܐ ܟܬܢܘܝܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܒܕܐܢܝ ܫܡܢ̈ܐ. ܐܝܬ، ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܐܚܢܢ ܐܝܡܢ ܕܐܡܪܐ ܝܘܚ ܪܘܣܝܐ، ܒܬܟܪܐ ܝܘܚ ܠܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ ܩܕ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܡܕܢܚܐ، ܡܢ ܗܟܪܝ ܘܡܢ ܥܝܪܩ ܘܐܘܪܡܝ ܘܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܗܩܝܡܘܢ ܬܡܐ، ܐܚܢܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ، ܬܦܝܩ ܠܘܟܘܢ ܒܝ ܚܕܟܡܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܬܡܐ ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܨܘܪܐ، ܡܢܝ ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܬܡܐ؟ ܡܚܕܝܕܚ ܐܚܢܝ، ܪܘܣܝܐ ܕܗܘ ܙܒܢܐ، ܙܒܢܐ ܕܦܠܫܐ ܩܕܡܝܐ، ܣܒܒ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܪܩ ܠܗܘܢ ܡܢ ܦܪܡܐ، ܬܘܪ̈ܟܝܐ ܘܩܘܪ̈ܕܝܐ ܘܥܪ̈ܒܝܐ، ܘܪܚܫ ܠܗܘܢ ܩܐ ܪܘܣܝܐ. ܗܘ ܙܒܢܐ ܪܘܣܝܐ ܓܘܪܬܐ ܗܘܝܐ ܘܚܒܫܐ ܗܘܐ ܠܐܢܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܡܚܕܝ ܠܗ ܓܘܪܓܝܐ، ܐܪܡܢܝܐ، ܘܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ ܘܟܠܢܐ، ܘܒܬܪ ܕܐܗܐ ܓܗܐ ܦܝܫ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܚܘܝܕܐ ܣܘܒܝܬܝܐ. ܐܝܡܢ ܕܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܚܫ ܠܗܘܢ ܒܘܫ ܝܘܬܐ ܕܝܗܝ ܫܘܬܐܣ ܠܗܘܢ ܕܘܟܬܐ ܕܐܪܡܢܝܐ، ܕܘܟܬܐ ܕܓܘܪܓܝܐ، ܘܬܝܡܢܬ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܕܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ ܕܝܘܡܢ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ. ܘܚܕܝܕܚ ܐܝܬ ܚܕ ܡܬܐ ܓܘ ܪܘܣܝܐ ܒܫܡܐ ܕܐܘܪܡܝ. ܚܕܝ ܠܗ ܡܚ ܐܘܪܡܝ ܕܐܝܪܢ. ܡܢ ܙܒܢܐ، ܡܢ ܥܒܪܬܐ ܕܙܒܢܐ، ܐܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܘܪܒܙܢܐ ܠܐܘܚܕܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܣܐ ܦܪ̈ܝܣܐ ܕܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ ܝܢ ܚܘܝܕܐ ܣܘܒܝܬܝܐ ܕܗܘ ܙܒܢܐ. ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܚܫܢܐ ܩܐ ܐܪܫܟܝܬܐ ܡܘܣܟܘ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܚܫܢܐ ܩܐ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܓܘܪ̈ܐ، ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܘܐܝܬ ܡܢܝܗܝ ܪܚܫܐ ܝܢܐ ܐܦ ܩܐ ܣܝܒܝܪܝܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܡܟܝܦ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܠܐ ܡܟܝܦ̈ܐ. ܒܘܬ ܗܕܟ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܝܬܠܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܟܠܗ ܕܐܢܐ ܐܘܚܕܢ̈ܐ ܝܢ ܕܐܢܐ ܐܡܘܬ̈ܐ ܕܗܘܐ ܗܘܐ ܚܘܬ، ܓܘ ܚܘܝܕܐ ܣܘܒܝܬܝܐ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܐܝܬܠܢ ܐܦ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ ܚܕ ܡܢܝܢܐ، ܐܦܢ ܠܐ ܝܕܥܚ ܪܒܐ ܒܘܬ ܕܝܗܝ، ܒܚܫܒܢ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܒܨܘܪܐ ܝܢܐ، ܘܐܢܐ ܒܡܨܥܝܘܬܐ ܡܝܩܪܐ ܪܘܒܝܢ ܐܠܟܣܢܘܒ ܘܒܪܬ ܙܘܓܗ ܓܢܐ ܝܘܚܢܘܒܐ ܕܝܠܗ ܚܕܐ ܡܢ ܟܫܝܪܬܐ ܥܒܘܕܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܦܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܒܡܨܥܝܘܬܝܗܝ ܬܦܝܩ ܠܝ ܒܬܪܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܚܝܢ̈ܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܕܡܝܢܣܟ. ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܬܦܝܩ ܠܝ ܒܝܗ ܒܪܚܫܬܝ، ܐܝܡܢ ܕܝܢ ܒܪܚܫܐ ܘܦܝܫ ܠܝ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܡܝܢܣܟ، ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܙܠܢ ܗܘܐ ܩܐ ܡܕܝܢܬܐ ܕܓܘܡܠ، ܘܗܘ ܐܚܪܢܐ ܬܦܝܩ ܗܘܐ ܠܝ ܒܝܗ ܒܕܝܪܬܝ، ܘܝܗܘܐ ܒܝܪܡܫܐ. ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܟܡܐ ܨܦܝܝ ܒܬ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܗܘ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܡܢܝ ܚܕ ܦܝܠܡܐ ܫܩܝܠܐ ܗܘܡܙܡܐ ܡܢ، ܕܐܟܝ ܒܬ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܒܕܘܙܘܬܐ ܗܪ ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܪܝܐ ܝܠܗ، ܬܦܩܬܝ ܪܒܐ ܡܗܢܝܢܬܐ ܗܘܐ، ܪܒܐ ܒܘܣܡܐ ܫܩܝܠܘܟ ܡܚܕܕܐ، ܘܥܒܝܕܘܟ ܚܕܐ ܬܦܩܬܐ ܕܒܘܩܪܐ ܣܒܒ ܐܝܟ ܕܝܕܥܚ ܟܠܢ ܟܕ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܒܘܪܒܙܐ ܝܢܐ، ܘܐܝܡܢ ܕܐܘܚ ܬܦܩܐ ܒܚܕܕܐ ܒܬ ܝܕܥܚ ܕܐܝܟܐ ܝܠܗ ܫܪܫܢ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܗܘܝܬܐ ܚܝܘܬܢ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܗܘܝܬܐ ܐܗܐ ܬܐܪܝܟܐ، ܐܗܐ ܬܫܥܝܬܐ ܕܒܝܬܘܬܢ ܟܠ ܚܕ ܕܝܠܗ ܒܪܚܫܐ. ܘܝܘܡܐ ܕܬܠܬܒܫܒܐ ܕܥܒܝܪܗ ܥܒܝܕ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕܐ ܬܦܩܬܐ ܡܢ ܚܕ ܡܝܩܪܐ ܒܫܡܐ ܕܐܪܟܕܝܐ ܝܫܘܥܝܒ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܚܝܢܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܕܡܝܢܣܟ ܡܢ 38 ܫܢ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܝܢ ܕܟܪܐ ܫܢܬܐ ܕ1977، ܪܚܝܫܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܬܐ ܕܐܪܙܢܝ ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ ܠܡܝܢܣܟ ܩܐ ܩܪܝܢܐ، ܗܘ ܦܪܝܩܐ ܝܗܘܐ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܗܘ ܙܒܢܐ، ܡܫܘܪܐ ܦܠܚܐ ܚܕ ܫܘܠܐ، ܘܡܢ ܕܗܘ ܫܘܠܐ ܡܫܘܕܪܐ ܩܐ ܚܕ ܩܪܝܢܐ ܟܪܝܐ، ܘܬܡܐ ܡܘܫܟܚ ܠܗ ܚܕܐ ܚܡܬܐ، ܐܝ ܕܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܒܪܬ ܙܘܓܗ، ܘܡܢ ܕܗܘ ܙܒܢܐ ܫܘܬܐܣܐ ܝܠܗ ܬܡܐ ܘܚܝܐ. ܘܗܘ ܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܬܦܩ ܗܘܐ ܠܝ ܒܝܪܡܫܐ ܒܝܗ، ܝܠܗ، ܪܚܫܬܐ ܕܐܟܝ ܐܬܐ ܠܗ ܥܠ ܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܗܟܪܝ، ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܓܘ ܡܝܢܣܟ ܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ ܫܩܠܬܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܦܪܝܫܬܐ ܘܫܘܬܐܣܐ ܝܠܗ ܘܡܫܘܢܝܐ ܠܟܡܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܒܒܐ ܘܣܒܐ ܕܝܢܐ ܒܪܚܫܐ ܘܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ. ܘܐܗܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܩܨܬܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܗܘܝܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܬܦܩܬܢ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܐܢܐ ܬܪܝ ܬܦܩܝ̈ܬܐ ܒܬ ܦܝܫܝ ܒܣܝܡܐ ܡܘܬܒܐ ܓܘ ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܩܐ ܒܘܣܡܐ ܕܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܘܡܚܡܕܚ ܠܗܘܢ. ܡܘܬܚܪܘܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܢܝܫܢ ܝܠܗ ܕܝܕܥܚ ܒܚܕܕܐ، ܕܟܦܫܚ ܠܚܕܕܐ ܩܕ ܠܐ ܒܪܒܙܚ ܘܬܠܩܚ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܓܘ ܬܒܝܠ. ܣܒܒ ܒܪܒܙܐ ܝܘܚ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܓܘ ܝܒܫܝ̈ܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܗܕܟܐ ܡܨܥܝܘܬܐ ܕܐܢܝ ܐܣܘܪ̈ܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܗܘܐ ܠܢ ܗܡܫܐ ܐܣܘܪܐ ܒܚܕܕܐ. ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܐܕܝܐ ܠܐ ܒܩܪܚ ܡܢܘܟܘܢ ܦܫܩܝܬܘܢ ܠܗ ܩܕ ܡܘܕܝ ܗܡܙܡ ܠܗܘܢ، ܕܐܟܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܚܕܟܡܐ ܣܦܪܝ، ܗܡܙܡܬܐ ܒܫܡܥܝ ܠܗ، ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܟ ܫܡܥܝ ܩܕ ܕܐܟܝ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ. ܩܡܘܕܝ ܠܫܢܐ ܡܢܫܘܝܐ ܝܘܚ، ܩܡܘܕܝ ܠܫܢܐ ܠܐ ܝܘܚ ܡܦܠܘܚܗ، ܐܢ ܚܕܟܡܐ ܩܨܬ̈ܐ ܝܢܐ ܩܕ ܩܘܡܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ، ܩܘܡܐ ܝܢܐ ܒܪܫܐ ܕܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܐܕܝܘܡ ܙܐ ܪܒܐ ܡܢܢ ܩܕ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ، ܐܡܪܐ ܝܘܚ ܩܕ ܓܘ ܕܥܬܝܕ، ܒܝܕ ܒܪܒܙܬܐ ܘܒܙܩܬܐ ܕܩܕ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܒܥܒܪܬܐ ܕܙܒܢܐ ܩܘܡܐ ܕܡܢܕܪܫ ܐܚܢܢ ܠܫܢܢ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܢܘܠ، ܠܐ ܡܨܚ ܗܡܙܡܚ. ܗܪ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܓܠܘܬܐ ܐܝܡܢ ܕܝܘܚ ܒܚܝܐ ܒܨܘܪ̈ܐ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ، ܓܘ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܒܢܘܢ̈ܢ ܘܡܢ ܙܒܢܐ، ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܒܢܘܢ̈ܢ ܒܬ ܡܢܫܝ ܠܗ ܠܫܢܢ ܐܢ ܠܐ ܡܟܟܚ ܓܢܢ، ܡܓܪܒܚ ܒܟܠ ܚܕ ܐܘܪܚܐ ܕܗܘܝܐ ܕܚܡܚ ܠܗ. ܣܒܒ ܠܦܘܬ ܝܘܢܣܟܘ، ܠܫܢܢ ܐܬܘܪܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܠܫܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܩܢܛܐ ܬܠܩܬܐ. ܐܗܐ ܩܢܛܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ، ܐܗܐ danger ܝܠܗ ܕܠܫܢܢ ܒܬ ܬܠܩ ܐܢ ܠܐ ܚܡܚ ܠܗ ܘܐܕܝܐ ܡܛܝܘܚ ܡܙܕܢ ܠܕܪܓܐ ܐܚܪܝܐ ܕܬܠܩܬܐ ܕܠܫܢܐ. ܐܢ ܠܐ ܚܡܚ ܠܗ ܒܬ ܬܠܩ، ܘܐܢ ܬܠܩ ܠܗ ܠܫܢܢ، ܗܝܝܘܬܢ ܒܬ ܬܠܩܐ. ܡܣܒܒ ܪܒܐ ܡܢܗ ܪܒܝ ܣܡܝܪ ܕܝܗܘܐ ܒܘܬ ܠܫܢܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܘܕܥܢܘܬܐ ܟܪܝܬܐ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܘܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܕܝܗ. ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܐܚܢܢ ܕܘܟ ܠܫܢܐ ܕܓܢܢ ܗܡܙܘܡܐ. ܗܡܙܡܬܐ ܕܠܫܢܐ، ܡܢ ܚܡܝܬܐ ܕܠܫܢܐ، ܘܒܟܬܒܬܐ، ܒܩܪܝܬܐ، ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܪܒܐ ܝܠܗ. ܗܡܙܡܬܐ ܒܬ ܦܝܫܐ ܡܘܢܫܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܚܢܢ، ܝܠ̈ܐ ܕܝܢ، ܐܒܓ̈ܐ ܕܝܢ، ܐܢܝ ܕܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܒܬܪ ܡܢܢ، ܝܢ ܐܢܝ ܕܐܕܝܘܡ ܝܢܐ، ܐܢ ܠܐ ܩܪܝ ܘܠܐ ܟܬܒܝ، ܝܥܢܝ ܒܗܡܙܡܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܡܠܝܢܬܐ. ܡܢܕܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܬܪܘܨܐ ܝܠܗ، ܠܫܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܪ ܗܡܙܡܬܐ، ܠܫܢܐ ܝܠܗ ܟܬܒܬܐ ܘܩܪܝܬܐ ܘܗܡܙܡܬܐ. ܐܦܢ ܟܬܒܬܐ ܒܘܫ ܥܣܩܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܓܪܒܚ ܟܬܒܬܐ، ܩܪܝܬܐ ܦܚܠܬܐ ܘܗܡܙܡܬܐ. ܘܐܦ ܗܡܙܡܬܢ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܝܬܠܢ ܠܥܙ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܓܘ ܕܘܟܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܘܠܐ ܗܪ ܚܡܚ ܐ ܠܫܢܢ ܚܡܚ ܐܦ ܐܢܝ ܠܥܙ̈ܐ، ܣܒܒ ܟܠ ܚܕ ܠܥܙܐ ܐܝܬܠܗ ܫܘܦܪܐ ܕܓܢܗ ܘܒܣܝܡܘܬܐ ܕܓܢܗ، ܘܩܕ ܦܪܡܚ ܠܚܕܕܐ. ܩܐ ܗܕܟܐ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܝܘܕܥ̈ܐ ܕܗܘܝ ܓܘ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܝܘܕܥ̈ܐ ܕܩܠܐ، ܝܘܕܥ̈ܐ ܕܨܘܪܬܐ، ܒܬ ܫܒܩܝ ܕܫܡܥܚ ܠܥܙ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܘܒܬ ܦܪܡܚ ܠܚܕܕܐ ܕܠܐ ܥܣܩܘܬܐ. ܪܒܝ ܘܠܘܕܝܐ، ܐܝܟ ܦܪ̈ܓܢܢ ܝܩܝܪ̈ܐ ܝܕܥܝ، ܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ ܚܝܢ̈ܐ ܕܐܬܪܐ ܕܗܘܠܢܕܐ، ܘܐܚܬܘܢ ܫܪܫܘܟܘܢ ܝܠܗ ܡܢ ܐܝܪܢ، ܡܢ ܐܘܪܡܝܐ ܕܐܝܪܢ. ܡܪܝ، ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܝܬܘܢ ܒܚܝܐ ܠܐܟܐ؟ ܡܢ ܓܠܕܐ ܝܬܘܢ ܒܚܝܐ؟ ܟܠ ܝܘܡ ܐܢܐ ܒܩܘܪܐ ܡܢ ܦܪܨܘܦܐ ܫܦܪܝܫ، ܘܕܝܘܟܘܢ ܠܐ ܡܢܝ ܒܩܪܝܬܘܢ. ܕܘܣ. ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܐܢܐ ܫܢܬܐ ܕ1988، ܫܪܝܬܐ 88، ܥܡ ܝܠ ܣܘܪܝ، ܟܠ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܐ ܕܝܢܐ ܠܐܟܐ، ܟܐ ܚܝܚ ܓܘ ܚܕܐ ܡܕܝܢܬܐ ܒܫܡܐ ܕܙܘܘܠܐ، ܡܢ ܐܡܣܬܪܕܡ 110 ܟܝܠܘܡܬܪ̈ܐ ܐܝܬܠܗ ܪܚܩܝܘܬܐ. ܪܚܩܝܘܬܐ. ܐܝܬ ܐܚܪܢܐ ܠܐܟܐ ܐܢܐ ܝܠܝ ܠܐܟܐ ܓܒܝܪ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܝܬ ܠܝ ܬܠܬܐ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܬܪܝ ܒܢܘܢ̈ܐ ܓܒܝܪ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܝܬ ܠܝ ܐܪܒܥܐ ܢܘܓ̈ܐ. ܐܠܗܐ ܢܛܪ. ܢܛܪ ܩܐ ܝܠ̈ܐ ܕܟܠܗ. ܐܚܪܢܐ ܒܚܝܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ. ܗܝܪ ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܐܢܐ ܒܪܝܐ ܝܘܢ ܓܘ ܚܕ ܡܬܐ ܒܫܡܐ ܕܓܒܝܠܢ. ܐܗܐ ܓܒܝܠܢ ܚܕܐ ܥܕܢܬܐ ܡܢ ܕܟܘܪܬܐ ܕܝܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘܗ 500 ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܒܚܝܐ ܝܗܘܘ، 70، 80 ܓܒ̈ܬܐ ܗܘܝܬܐ ܗܘܐ، ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܝܗܘܘ. ܐܝܬ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܐܚܪܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܦܠܛܐ ܝܢܐ، ܒܪܚܫܐ ܝܢܐ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ، ܒܪܚܫܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܚܪ̈ܝܐ ܟܠܗ ܦܪܩ ܠܗܘܢ، ܦܠܝܛ ܠܗܘܢ ܡܢ ܡܬܐ، ܚܫ ܠܗܘܢ ܐܬܪܐ ܕܐܡܪܝܟܐ، ܐܘܣܬܪܠܝܐ ܘܝܘܪܘܦ ܘܟܢܕܐ، ܪܒܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܡܬܐ ܕܓܒܝܠܢ ܦܠܝܛܐ ܝܠܗ ܠܓܒܐ ܓܪܒܝܐ ܡܕܢܚܝܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܕܐܘܪܡܝ. ܒܝܠ ܣܠܡܣ ܠܐܘܪܡܝ. ܡܢ ܐܘܪܡܝ ܬܢܚ ܗܠ ܣܠܡܣ ܝܠܗ ܩܘܪܒܐ ܕ100 ܟܝܠܘܡܬܪ̈ܐ. ܘܓܒܝܠܢ، ܐܢ ܒܥܝܬ ܐܙܠܬ ܠܣܠܡܣ، ܛܘܪܬ ܡܢ ܓܒܝܠܢ ܒܬ ܐܙܠܬ ܠܣܠܡܣ. ܒܝ ܦܠܓܐ ܕܐܘܪܚܐ. ܒܝ ܦܠܓܐ ܕܐܘܪܚܐ. ܒܝ ܦܠܓܐ ܕܐܘܪܚܐ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܐ ܐܢܫ̈ܐ ܦܘܪܦܣܝܢܐ ܦܪܩܬܐ ܝܠܗ، ܐܚܟܝ ܐܝܬ ܠܢ ܬܡܐ ܬܠܬܐ ܥܘܡܪ̈ܢܐ، ܚܕ ܬܪܝ ܒܬ̈ܐ ܐܝܬ ܠܢ ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܐܕܝܐ ܬܡܐ، ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܝܢܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܝܢܐ، ܐܚܪܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܝܬܢ ܦܝܫܐ ܡܢ ܡܬܐ ܕܓܒܝܠܢ ܬܡܐ ܦܝܫܬܐ. ܐܚܢܢ ܒܘܩܪܘܟܘܢ ܒܘܬ ܐܡܣܬܪܕܡ، ܐܢܐ ܗܘܩܝܠܝ ܒܘܬ ܓܒܝܠܢ. ܐܝܬ ܐܚܪܢܐ. ܐܡܣܬܪܕܡ ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܡܕܝܢܬܐ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܓܘ ܐܢܝ ܥܣܪܝ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܕܠܐܟܐ ܝܘܢ، ܪܒܐ ܒܨܘܪܐ ܟܬܢ ܠܐܟܐ، ܡܣܒܒ ܐܝܟ ܕܦܠܛ ܠܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܚܙܐ ܠܢ ܚܕܐ ܡܕܝܢܬܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܚܘܛܐ ܚܘܪܒܫܬܐ، ܒܣ ܫܦܝܪܬܐ ܝܠܗ ܘܡܬܘܓܒܪܬܐ. ܐܝ، ܫܦܝܪܬܐ ܝܠܗ، ܬܘܓܒܪܬܐ ܝܠܗ. ܐܝܬ ܐܚܪܢܐ ܗܕܟܐ، ܟܠܗ ܗܘܠܢܕ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܟܢܫܐ ܕܙܘܕܐ ܡܢ 16 ܡܠܝܘܢ̈ܐ ܦܠܓܐ. ܚܕ ܐܬܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܝܬ ܠܗ ܘܪ̈ܕܐ، ܩܐ ܟܠܗ ܕܘܟܢ̈ܐ ܕܕܘܢܝܐ ܟܐ ܫܕܪܝ ܘܪ̈ܕܐ. ܐܝܬ ܠܗ ܡܝܠܢܘܬܐ، ܐܝܬ ܠܗ ܪܒܐ. ܡܣܒܒ ܡܛܪܐ ܠܐܟܐ ܪܒܐ ܒܪܝܐ ܝܠܗ. ܐܢ ܐܙܠܬ ܒtrain ܝܢ قطار ܐܡܪܘܢܐ، ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܕܝܢܐ ܡܢ ܥܝܪܩ ܝܢ ܣܘܪܝܐ، ܠܕܐܗܐ ܓܒܐ ܠܕܗܘ ܓܒܐ ܒܬ ܚܙܬ ܟܠܗ ܡܙܪ̈ܥܐ ܝܢܐ ܙܪܝܥܐ ܝܢܐ ܘܪ̈ܕܐ، ܪܒܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪ̈ܐ. ܪܒܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܐܝܬ ܠܗ ܠܐܟܐ. ܐܚܪܢܐ ܗܕܟܐ ܐܙܠܢ ܡܢ ܐܡܣܬܪܕܡ. ܪܒܐ ܚܕܐ ܠܝܬ ܡܛܐ ܠܝ ܠܐܟܐ ܐܠܘܟܘܢ، ܣܒܒ ܝܕܥܢ ܡܢ ܒܬܪ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܪܚܫܐ ܝܬܘܢ ܠܐܬܪܐ ܕܐܝܪܢ ܘܡܕܝܢܬܐ ܕܐܘܪܡܝ. ܘܒܘܩܪܝ ܐܗܐ ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܒܬ ܥܒܕܝܬܘܢ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܝܪܢ؟ ܚܫܒܝܬܘܢ ܬܦܩܐ ܒܐܢܫ̈ܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܚܫܒܝܬܘܢ ܒܫܘܠܐ؟ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܢܝܫܐ ܕܪܚܫܬܘܟܘܢ ܠܐܬܪܐ ܕܐܝܪܢ؟ ܐܢܐ ܟܠܗ ܢܝܫܝ ܝܠܗ ܒܘܬ ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܡܢ ܚܕ ܬܪܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܗܘܡܙܡܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܙܠܢ ܬܡܐ، ܐܙܠܢ ܬܦܩܢ ܒܝܗ، ܐܝܬܠܢ ܟܬܒ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ ܣܦܪ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ ܐܢܫ̈ܐ ܝܠܝܦ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ ܣܝܪ̈ܐ، ܣܝܪܘܬܐ ܥܒܕܐ ܝܢܐ، ܗܢܐ ܗܕܟܐ ܬܚܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܗܘܝܐ ܚܕ ܚܙܘܩܝܐ ܡܢܬܝܢܐ. ܒܣ ܐܝܟ ܦܪ̈ܓܢܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܚܙܝܐ ܝܢܐ، ܥܒܝܕܘܬܘܢ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܪܒܐ ܡܢ ܪܒܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܐܝܡܢ ܕܪܚܝܫܘܬܘܢ ܗܘܐ ܠܐܬܪܐ ܕܐܝܪܢ ܡܢܕܪܫ ܡܢ ܩܕܡ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܝܢ ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ ܚܕܐ ܫܢܬܐ. ܚܕܐ ܫܢܬܐ. ܒܬܦܩܘܬܘܢ ܡܢܕܪܫ ܒܟܠܗ ܕܐܢ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܝܢ ܒܬܦܩܘܬܘܢ ܡܢܕܪܫ ܒܦܪ̈ܨܘܦܐ ܚܕ̈ܬܐ؟ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܪܫܡܬܘܟܘܢ ܩܐ ܕܐܗܐ ܪܚܫܬܐ ܚܕܐ؟ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܚܐ ܕܚܕܐ ܫܢܬܐ ܩܕ ܥܒܪܐ، ܐܚܢܢ ܡܘܫܟܚ ܠܝ ܒܒܩܪܬܐ، ܒܨܚܨܝܬܐ، ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܩܕ ܐܢܐ ܓܢܝ ܙܐ ܠܐ ܝܕܥܢ ܗܘܐ ܠܗܘܢ. ܐܢܐ ܝܕܥܢ ܬܒܝܢ ܓܘ ܐܘܪܡܝ، ܐܢܝ ܗܘܝܢܐ ܓܘ ܬܗܪܢ، ܝܢ ܐܚܢܢ ܬܝܒܚ ܠܐܟܐ، ܐܢܝ ܓܘܪܘܣ ܝܢܐ، ܩܪܝܐ ܝܢܐ. ܐܝܬܠܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܡܗܝܪ̈ܐ، ܝܕܥܢ̈ܐ ܕܠܫܢܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܝܬܠܢ ܬܡܐ ܬܪܝ ܡܓܠܝܬ̈ܐ، ܟܠ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܚܕܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܦܘܠܛܐ. ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܠܗ ܐܠܦ ܬܘ، ܡܝܩܪܐ ܡܘܚܒܐ ܪܒܝ ܢܝܢܘܣ ܡܘܩܕܣܢܝܐ ܣܝܘܡܐ ܝܠܗ. ܘܚܕܐ ܐܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܡܓܠܬܐ ܕܫܡܝܪܢ، ܐܝܢܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܕܟܬܘܪ ܫܡܝܪܢ ܕܘܕ ܦܘܪܝܢ ܣܝܘܡܬܐ ܝܠܗ. ܒܕܐܢܝ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܬܦܩܢ ܣܒܒ ܡܝܩܪܬܐ ܫܡܝܪܢ ܐܘܦ ܡܫܘܚܬܐ ܝܠܗ، ܘܐܝܬܠܗ ܟܬܒ̈ܐ ܟܬܝܒܬܐ ܝܠܗ، ܐܝܟ ܕܚܫܒܢ ܚܕ ܟܬܒܐ ܚܕܬܐ ܐܕܝܐ ܛܒܥܬܐ ܝܠܗ، ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܩܕ ܐܫܝܬܐ ܕܥܒܪ ܠܐ ܗܘܝ ܠܗ ܦܪܣܐ ܕܗܡܙܡܢ ܗܘܐ ܡܢܝܗܝ، ܐܝܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܐܫܝܬܐ ܐܠܗܐ ܡܬܪܨ ܠܗ ܫܘܠܐ ܕܟܠܗ، ܫܘܠܐ ܕܝܢ ܡܬܪܨ ܠܗ، ܡܨܢ ܒܟܠܗ ܕܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܬܦܩܢ. ܗܠܒܬ ܪܒܐ ܐܣܩܐ ܝܠܗ ܪܒܝ ܣܡܝܪ. ܕܘܣ، ܪܒܐ ܬܪܘܨܐ ܗܡܙܡܝܬܘܢ. ܐܢܝ ܬܦܩܝܬ̈ܘܟܘܢ، ܝܢ ܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܒܬ ܬܦܩܝܬܘܢ ܒܝܗܝ، ܟܠܝܗܝ ܚܝܢ̈ܐ ܕܐܘܪܡܝ ܘܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܐܘܪܡܝ ܝܢܐ، ܝܢ ܚܝܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܐܦ ܓܘ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܐܝܪܢ؟ ܠܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܟܠܗ ܓܘ ܐܘܪܡܝ. ܓܘ ܐܘܪܡܝ ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܓܘܪܐ. ܓܘ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܐܘܪܡܝ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܨܘܪܐ ܝܠܗ ܡܢܝܢܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܒܚܝܐ ܝܢܐ. ܚܕܐ ܡܬܐ ܐܝܬܢ ܒܫܡܐ ܕܣܬܠܘܒܐ، ܬܡܐ ܐܝܬܠܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܚܕܐ ܡܬܐ ܒܫܡܐ ܕܥܕܐ ܘܡܘܫܒܐ، ܘܟܡܐ ܡܬܘ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܝܬܠܢ ܬܡܐ ܩܕ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܚܝܐ ܝܢܐ. ܐܝܬ، ܐܝܢܐ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܙܐ ܓܘ ܬܗܪܢ ܝܢܐ. ܐܝܟ ܕܠܐܟܐ ܬܢܢ ܐܙܠ ܡܘܕܥܢܘܬܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܕ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܕܐܝܪܢ، ܝܕܥܝ ܩܕ ܡܢ ܐܘܪܡܝ ܗܠ ܬܗܪܢ ܒܐܝܪܦܠܢ ܚܕ ܣܥܬ ܐܘܪܚܐ ܝܠܗ. ܐܢ ܒܐܘܬܘܒܘܣ ܒܥܝܬ ܐܙܠܬ، 10، 12 ܣܥܬ ܐܘܪܚܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܗܘܐ ܛܒܥܐ ܪܒܐ ܫܚܝܢܐ ܝܠܗ، ܡܫܚܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܐܣܩܐ ܝܠܗ. ܐܢ، ܝܥܢܝ ܒܚܠܛܐ ܕܚܕ ܡܢܕܝ ܕܟܒܪ، ܝܢ ܒܠܟܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܠܐ ܝܕܥܝ ܠܗ ܚܒܪܐ ܕܡܘܦܠܚ ܠܘܟܘܢ، aeroplane، ܡܘܕܝ، ܐܪܦܠܢ؟ ܐܪܦܠܢ ܕܐܝܠܗ ܡܢ ܚܒܪܐ ܐܢܓܠܝܫܝܐ aeroplane، ܘܐܝܐ ܒܠܫܢܢ ܝܠܗ ܛܝܣܬܐ. ܛܝܣܬܐ، ܗܐ. ܡܣܒܒ ܐܢܐ ܡܢܘܟܘܢ ܪܒܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܠܝܦ ܠܝ، ܐܝܢܐ ܒܣ، ܡܦܠܛ ܫܛܐ، ܡܢ ܫܘܝܐ ܠܢ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܠܗ ܒܘܬ ܒܝܣܟܠ ܡܢ ܬܡܐ ܝܩܪܬܐ. ܡܘܢܐ ܒܪܙܘܓܘܟܘܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܡܪܝܐ ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܚܕܟܡܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܩܬܝ ܒܕ ܡܠܦܢ، ܚܫܬܐ ܦܝܫܢ ܠܐܟܐ ܠܫܢܐ ܓܢܝ ܕܒܬ ܬܠܩܢ. ܠܐ، ܚܣ ܠܗ. ܚܣ ܠܗ ܪܒܝ ܗܕܟܐ ܝܠܗ. ܘܠܕܝܢܐ. ܐܝܬܐ، ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܓܘ ܬܗܪܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܚܕܐ ܡܕܝܢܬܐ ܝܠܗ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܐ ܝܢܐ، ܙܘܕܐ ܡܢ 13 ܡܠܝܘܢ̈ܐ ܒܪܢܫܘܬܐ ܒܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܬܗܪܢ. ܐܝܬܐ ܐܬܢ ܒܝܕܥܝܐ ܡܢ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܡܬܐ ܕܥܕܢܐ ܐܙܠ ܬܦܩܬ ܒܝܗ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ. ܐܢܐ ܪܒܐ ܓܗܐ ܗܕܟܐ ܬܢܢ ܠܐ ܩܕ ܡܫܦܪܬܐ ܗܘܝܐ، ܐܝܢܐ ܩܐ ܚܕ ܦܝܠܡܐ ܕ10 ܕܩܝܩ̈ܐ، 15 ܕܩܝܩ̈ܐ ܡܢ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܒܥܝܢ ܫܩܠܢ ܠܗ، ܐܢܫܐ ܡܢ 10 ܕܩܝܩ̈ܐ ܙܘܡܙܡܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܩܘܡܐ ܕ3 ܣܥܬ̈ܐ، 5 ܣܥܬ̈ܐ ܥܕܢܘܟ ܒܬܠܩܐ ܝܠܗ. ܗܪ ܐܕܝܘܡ ܐܢܐ ܐܚܬܘܢ ܐܗܐ ܦܝܠܡܐ ܩܕ ܥܒܝܕ ܠܢ ܟܡܐ ܙܚܡܬ ܓܪܫ ܠܢ ܡܣܒܒ ܐܚܬܘܢ ܟܡܝܪܐ ܚܕ ܬܙܒܝܢܝܬܘܢ، ܐܗܐ ܙܘܝܐ ܒܪܝܟܬܐ ܬܢܢ، ܐܕܝܐ ܫܡܥܢ̈ܐ ܬܢܝ ܐܚܢܢ، ܚܙܝܢ̈ܐ ܐܝܬ ܡܘܕܚ، ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܐ ܡܨܚ ܥܒܕܚ، ܡܣܒܒ ܢܝܫܐ ܕܝܘܟܘܢ ܙܐ ܐܗܐ ܝܠܗ ܩܕ ܬܡܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܣܘܝܕܢ ܬܦܩܝܬܘܢ ܒܪܒܝ ܡܝܟܐܝܠ ܡܡܘ، ܐܘ ܕܝܠܗ ܚܕ ܡܠܦܢܐ ܘܣܝܘܡܐ ܘܟܬܒܐ ܕܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܗܡܙܡ ܘܡܩܪܐ ܠܫܢܐ. ܐܚܬܘܢ ܐܢܝ ܡܟܦܫܝܬܘܢ ܠܗ، ܡܬܚ ܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܓܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܩܕ ܐܗܐ ܚܕ ܡܢ ܢܝܫܐ ܝܠܗ ܢܝܫܐ ܕ ܕܡܬܚ ܫܫܠܬܐ ܕܪ̈ܫܐ ܒܘܬ ܠܫܢܢ ܘܒܘܬ ܝܘܠܦܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܐܝܟ ܕܡܨܝܬܐ. ܘܪܒܝ ܡܝܟܐܝܠ ܡܡܘ ܐܝܟ ܕܝܕܥܚ ܚܕ ܡܠܦܢܐ ܕܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܝܠܗ. ܘܢܝܫܢ ܝܠܗ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܡܢܬܝܚ ܕܝܗܒܠ ܚܕܟܡܐ ܕܪ̈ܫܐ ܕܠܫܢܐ ܗܐ ܡܢ ܫܘܪܝܐ ܐܠܦ ܒܝܬ ܗܠ ܚܕܟܡܐ ܕܪ̈ܓܐ ܩܕ ܟܠܢ ܡܚܡܚܢܐ ܘܡܬܚܢܐ ܓܘ ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܕܦܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܩܐ ܝܘܬܪܢܐ ܕܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ. ܐܚܪܢܐ ܟܠ ܐܚܢܢ ܐܢܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܒܥܒܕܐ ܝܘܚ، ܐܚܟܝ ܚܕ ܢܝܫܐ ܐܝܬܠܢ، ܡܚܕܚ، ܡܕܥܚ، ܡܚܙܚ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܝܘܚ، ܐܢܝ ܒܥܝܚ ܐܗܐ ܐܝܬܘܬܢ ܐܗܐ ܚܡܚ ܠܗ. ܡܣܒܒ ܐܕܝܘܡ ܕܘܢܢܐ ܐܬܝܐ ܠܐܟܐ، ܩܘܕܡܐ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܡܣܒܒ ܩܬܢ ܙܐ ܪܒܝ ܣܡܝܪ ܪܒܐ ܐܣܩܐ ܝܠܗ، ܐܝܟ ܕܝܕܥܝܬܘܢ ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܡܘܕܝ ܠܗ ܟܐ ܗܡܙܡܚ، ܐܚܢܢ ܠܝܬܠܢ ܣܢܕܢ̈ܐ، ܐܚܢܢ ܠܝܬܠܢ ܪܒܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܩܬܢ ܣܢܕܝ، ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܐܗܐ ܓܢܐ ܘܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܕ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܚܕܐ ܕܘܟܬܐ، ܒܚܕ ܫܘܬܐܣܐ، ܒܚܕܐ ܥܕܬܐ ܬܢܝܬܐ، ܒܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܐܚܢܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܥܒܕܐ ܝܘܚ ܚܕ ܡܢ ܒܬܪ ܕܥܝܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܬܘܝܐ ܝܘܚ. ܝܥܢܝ ܟܠܗ ܚܝܘܬܐ ܝܘܡܝܬܐ ܕܐܝܬܠܢ ܕܡܓܕ ܗܕܟܐ ܝܠܗ، ܘܐܢܐ ܘܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܚܬܘܢ ܡܕܝܬܘܢ ܠܢ ܫܘܠܢ̈ܐ. ܡܝܩܪܬܐ ܙܢܐ ܝܘܚܢܘܒܐ ܓܘ ܪܘܣܝܐ، ܡܝܩܪܬܐ ܠܘܕܡܝܠܐ ܒܬ ܩܫܐ ܐܘܦ ܐܝ ܡܬܘܫܘܚܐ ܕܓܢܗ ܪܒܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܒܕܐܢܝ ܒܨܘܪ̈ܝܬܐ ܕܐܝܬ. ܐܕܝܐ ܩܢ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܬܢܝ ܬܝܡܘܢ ܦܝܠܡܐ ܙܪܙܚ، ܬܢܝ ܐܣܬܘܕܝܘ ܓܪܓ ܗܘܝ ܠܢ، ܬܪܝ ܟܡܪܡܢ̈ܐ ܗܘܝ ܠܢ، ܬܠܬܐ ܐܢܫ̈ܐ ܫܩܠܢ̈ܐ ܕܩܠܐ ܗܘܝ ܠܢ، ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܕܐܟܝ ܟܡܪܐ ܡܘܬܒܐ ܬܡܐ ܥܠ ܓܘ ܕܡܚܐ ܒܪܫ ܩܪܒܐ. ܗܝ ܐܗܐ ܓܢܗ ܚܕ ܡܨܝܬܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܒܫܪܬܐ ܝܠܗ، ܟܠ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܠܐ ܝܢ ܒܚܫܒܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܥܒܕ ܠܗ، ܡܣܒܒ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܥܝܐ ܝܢܐ ܕܘܙ ܗܘܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܐܢܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܓܢܝ ܕܐܢܝ ܐܩܬܐ ܝܠܗ ܓܪܘܒܢ ܠܦܘܬ ܟܡܐ ܐܝܬܠܝ ܕܐܢܐ ܩܕ ܘܚܬܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ ܣܒܒ ܐܝܬܠܝ ܒܘܣܡܐ ܪܒܐ ܒܘܬ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܘܢ ܒܥܒܕܐ، ܘܐܝܬܠܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܦܘܠܚܢܐ، ܘܐܝ ܝܠܗ ܩܐ ܝܘܬܪܢܐ ܕܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܩܐ ܝܘܬܪܢܐ ܕܒܢܘܢ̈ܢ، ܩܐ ܝܘܬܪܢܐ ܕܐܬܝܢ̈ܐ ܡܢ ܒܬܪ ܡܢܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܢ ܡܘܬܚܪܘܡ ܩܡ ܕܐܢܐ ܚܡܝܬܐ ܕܗܝܝܘܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܚܡܝܬܐ ܕܠܫܢܢ، ܚܡܝܬܐ ܕܐܝܬܘܬܢ. ܠܐ ܫܟܪܬ ܚܝܠܐ ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܐܚܢܢ ܡܫܦܪܬܐ ܠܝܬܠܢ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܐܝܢܐ ܐܚܬܘܢ ܐܝܟ ܚܕ ܡܠܦܢܐ، ܐܝܟ ܚܕ ܪܒܝ، ܐܝܟ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܩܪܝܐ ܘܡܘܪܕܢܐ، ܕܡܓܕ ܩܬܢ ܥܠܬܐ ܕܚܕܘܬܐ ܘܫܘܗܪܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܗܘܡܙܡ ܗܘܐ ܒܣ، ܝܥܢܝ، ܕܡܓܕ ܪܒܐ ܒܨܘܪܐ ܐܢܫ̈ܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܓܘ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܒܕ ܡܫܟܚܝ ܐܢ ܚܕ ܐܝܬܠܗܘܢ ܚܕ ܕܪܓܐ ܐܝܩܪܐ ܩܕ ܐܬܝ ܡܢ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܕ ܝܘܠܦܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܒܕܐܢܝ، ܐܬܝ ܗܝܪܝ، ܐܬܝ ܚܕܟܡܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܥܒܕܝ ܩܕ ܐܗܐ ܓܢܐ ܐܙܠ ܩܕܡܝܐ ܩܐ ܝܘܬܪܢܐ ܕܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܐܝܩܪܐ ܝܠܗ ܩܐܠܝ ܘܚܕܘܬܐ ܝܠܗ ܕܡܨܢ ܕܥܒܕܢ ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܦܠܛܐ ܡܢ ܐܝܕܝ، ܘܐܘ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܟܠܝܬܐ ܠܝܘܠܦܢܐ، ܟܠ ܚܕ ܐܝܬܠܗ ܝܘܠܦܢܐ ܘܟܠ ܚܕ ܐܝܬܠܗ ܢܣܝܢܐ، ܣܒܒ ܚܝܘܬܐ ܝܠܗ ܟܠܗ ܡܕܪܫܬܐ ܡܢ ܢܣܝܢ̈ܐ، ܡܢ ܚܠܛ̈ܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܥܒܕܚ ܢܝ ܝܠܦܚ. ܩܐ ܗܕܟܐ ܐܢܐ ܟܣܠܝ ܠܝܬ ܚܕ ܐܢܫܐ ܩܪܝܐ ܝܢ ܠܐ ܚܕ ܩܪܝܐ، ܐܝܡܢ ܦܠܚܚ ܟܠܢ ܒܚܕ ܢܝܫܐ، ܐܝܕܐ ܓܘ ܐܝܕܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܒܚܕ ܡܢܕܝ، ܟܠ ܚܕ ܒܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܨܦܝܝ، ܒܬ ܡܓܪܒ ܕܗܝܪ، ܣܒܒ ܚܕܐ ܐܝܕܐ ܠܐ ܡܨܐ ܡܚܝܐ ܟܦܐ، ܝܢ ܕܡܚܢܐ ܟܦܐ، ܐܠܐ ܐܚܢܢ ܣܢܝܩܘܚ ܠܐܝܕܬ̈ܐ ܪܒܐ ܘܐܝܕܬ̈ܐ ܣܢܕܢ̈ܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܘܐܗܐ ܦܚܠܬܐ ܘܐܗܐ ܡܢܕܝ ܚܙܢ ܐܦ ܐܢܐ ܐܝܟ ܚܕܐ ܘܠܝܬܐ. ܚܕܐ ܘܠܝܬܐ ܝܠܗ ܠܟܠ ܚܕ ܐܬܘܪܝܐ، ܠܟܠ ܚܕ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܕܗܝܪ ܕܦܠܚ ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܡܨܐ ܓܘ ܕܗܘ ܫܒܝܠܐ، ܝܢ ܓܘ ܕܗܘ ܦܘܐ ܕܡܨܐ. ܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܦܘܠܝܛܝܩܝ̈ܐ ܝܢܐ، ܡܚܒܝ ܦܘܠܝܛܝܩܝ، ܦܠܚܐ ܝܢܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܦܘܠܝܛܝܩܝܘܬܐ، ܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܡܚܘܒܐ ܝܢܐ ܠܫܢܐ ܘܝܪܬܘܬܐ ܘܦܠܚܐ ܝܢܐ ܒܗܝ ܐܘܪܚܐ، ܘܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܡܚܘܒܐ ܝܢܐ ܬܘܕܝܬܐ ܘܦܠܚܐ ܝܢܐ ܓܘ ܚܩܠܐ ܕܬܘܕܝܬܐ. ܟܠܗ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܣܢܝܩܘܚ ܠܗ، ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟܐ ܟܠ ܚܕ ܓܘ ܕܗܘ ܦܘܐ ܕܫܩܠ ܒܘܣܡܐ ܒܝܗ ܘܕܝܗ ܡܨܐ ܕܝܗܒܠ ܝܘܬܪܢܐ. ܗܪ ܗܕܟܐ ܙܐ ܝܠܗ ܪܡܫܐ ܗܡܙܘܡܐ ܗܘܐ ܡܢ ܚܕܐ ܦܪܨܘܦܬܐ ܕܐܝܬ ܝܠܗ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܐܪܡܢܝܐ، ܐܬܘܪܝܬܐ ܝܠܗ، ܒܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܦܪܢܣܐ، ܬܢܚ ܫܡܘܠܐ ܐܡܪܚ ܠܗ، ܐܡܪܐ ܩܬܝ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܘܠܘܕܝܐ، ܐܢܬ ܚܝܫܐ ܝܬܘܬ ܠܚܕ ܡܢ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܐܪܡܢܝܐ، ܐܢܬ ܚܝܫܐ ܝܬܘܬ ܡܢ ܚܕܐ ܒܟܬܐ ܪܒܐ ܣܒܬܐ ܗܘܡܙܡ ܠܘܟ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܝܐ ܡܘ ܗܡܙܡܐ ܗܘܐ. ܐܡܪܝ، ܗܝ ܡܫܟܚ ܐܢܫ̈ܐ ܝܠܝܦ̈ܐ. ܐܡܪܝ ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܝܠܝܦ̈ܐ ܘܝܠܝܦ̈ܐ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܩܕ ܣܝܒ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܩܕ ܐܚܟܝ ܠܫܢܝܗܝ ܡܢ ܒܬܪ ܥܒܪܬܐ ܕ80 ܫܢ̈ܐ ܚܘܡܝܘܗ ܝܢܐ، ܐܢܝ ܝܠܗ ܐܝܩܪܐ ܩܬܝ. ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܝܠܗ ܐܝܩܪܐ ܗܕܟܐ ܦܪܨܘܦܐ ܚܝܫܐ ܝܠܗ، ܩܪܝܐ ܝܠܗ، ܪܒܝ ܣܡܝܪ ܩܪܝܐ ܝܠܗ، ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ، ܥܠܬܐ ܕܚܕܘܬܐ ܘܫܘܗܪܐ ܝܠܗ ܩܬܢ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܒܚܫܬ ܡܢ ܚܕܐ ܢܩܒܐ، ܡܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܚܪܢܐ، ܡܢ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܬ، ܐܟܝ ܫܢ̈ܘܗ ܝܢܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܬ ܡܢܗ، ܓܢܗ ܦܨܚܐ ܝܢܐ. ܘܐܢܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܢܣܝܢܐ ܕܚܝܘܬܝܗܝ. ܢܣܝܢܐ ܕܚܝܘܬܝܗܝ. ܐܝܟ ܕܟܠ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܐܝܬܠܗ ܚܕܐ ܬܫܥܝܬܐ ܕܚܝܘܬܐ. ܟܠ ܚܕ ܒܬ ܗܡܙܡ ܒܡܢܕܝ. ܐܢ ܩܪܝܐ ܘܠܐ ܠܐ ܩܪܝܐ. ܐܕܝܠܗ ܩܪܝܐ، ܩܪܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܗܘ ܝܘܠܦܢܐ، ܓܘ ܕܗܘ ܦܘܠܚܢܐ، ܘܐܢ ܠܝܬܠܗ، ܘܠܐ ܝܠܗ ܫܩܠܬܐ ܒܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܚܝܘܬܐ. ܗܝܓܗ ܩܐ ܗܕܟܐ ܠܐ ܝܠܗ ܟܠܝܬܐ ܠܩܪܝܐ ܝܢ ܠܐ ܩܪܝܐ، ܐܚܢܢ ܡܚܒܚ ܗܘܐ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܐ ܕܗܘܝ ܩܪܝܐ، ܘܚܕ ܡܢ ܢܝܫܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܘܡܘܕܝ ܕܡܕܟܪܚ ܠܗ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ، ܝܠܗ ܩܐ ܝܗܒܠܬܐ ܕܠܒܐ ܩܐ ܥܠܝܡ̈ܐ ܘܥܠܝܡ̈ܬܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܩܕ ܩܪܝ، ܝܘܠܦܢ̈ܐ ܩܐ ܐܢܝ ܝܘܠܦܢ̈ܐ ܥܠܝ̈ܐ ܩܪܝ ܓܘ ܟܢܫܢܝܬܐ ܘܒܝܬ ܨܘܒܐ، ܣܒܒ ܐܢܝ ܒܘܫ ܡܙܝܕܝ ܡܢ ܐܝܩܪܐ ܕܐܘܡܬܢ. ܒܣ ܐܝܬܠܢ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܓܘܪܬܐ، ܐܝܬܠܢ ܐܦ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܓܘܪܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܩܪܝܐ، ܐܢܝ ܕܠܐ ܝܢܐ ܒܚܒܛܐ ܒܐܬܘܪܝܘܬܐ ܘܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܘܕܘܝܐ ܒܐܬܘܪܝܘܬܐ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ. ܐܢܝ ܠܐ ܡܨܚ ܕܐܡܪܚ ܩܪܝܢܐ ܗܪ ܒܨܦܝܝ ܝܠܗ ܡܢ ܠܐ ܩܪܝܢܐ. ܟܠ ܝܘܠܦܢܐ، ܟܠ ܩܪܝܢܐ، ܟܠ ܢܣܝܢܐ ܣܢܝܩܘܚ ܐܠܗ. ܐܚܢܢ ܣܢܝܩܘܚ ܕܚܝܕܚ ܡܚܕܕܐ، ܣܢܝܩܘܚ ܕܦܪܡܚ ܚܕܕܐ، ܣܢܝܩܘܚ ܕܝܣܪܚ ܚܕܕܐ، ܩܕ ܡܨܚ ܕܥܒܕܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܚܡܚ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܢ ܕܚܡܚ ܠܗܝܝܘܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܚܕܐ ܡܝܩܪܬܐ ܡܘܚܒܬܐ ܒܫܡܐ ܕܐܘܓܢܝ ܒܝܬ ܡܘܪܕܐ، ܕܚܝܐ ܓܘ ܦܪܢܣܐ. ܝܠܗ ܩܘܪܒܐ ܕ90 ܫܢ̈ܐ، ܫܢ̈ܐ ܕܒܪܢܫܐ ܠܐܙܡ ܠܐ ܬܢܚ ܠܗ، ܐܝܢܐ 90 ܫܢ̈ܐ ܫܢܘܢܐ. ܡܢ ܗܘ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܗܘܡܙܡܐ ܝܘܚ ܒܬܠܝܦܘܢ، ܩܠܐ ܫܩܝܠܐ ܝܘܢ، ܗܘܩܝܬܐ ܝܠܗ، ܒܒܘܗ ܣܒܘܗ ܡܝܬܐ، ܡܘܒܝ ܕܝܢܐ، ܘܚܕܐ ܢܩܒܐ ܝܠܗ ܒܫܪܢܬܐ، ܝܠܗ ܡܫܘܚܬܐ. ܟܠܢ ܡܫܘܚܝ̈ܬܐ ܕܒܟܬܒܐ ܝܠܗ، ܓܢܗ ܡܬܘܝܐ ܝܠܗ ܐܠܗ ܩܝܢܬܐ، ܓܢܗ ܒܐܘܪܓ ܡܚܝܐ ܝܠܗ، ܘܓܢܗ ܙܐ ܒܙܡܪܐ ܝܠܗ. ܦܓܠܬܐ ܐܢܝ ܡܫܘܚܝ̈ܬܐ ܒܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ؟ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܐܝܬܐ ܚܕ ܗܕܟܐ ܡܘܕܥܢܘܬܐ ܐܝܬܠܗ ܐܕܝܐ ܬܢܝܬܐ ܒܘܬ ܡܠܟ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܘܟܠ ܩܨܬܐ ܕܐܝܬܢ ܗܡܙܡܬ ܡܢܗ ܚܕ ܒܚܕ، ܟܠܗ ܒܬ ܗܩܝܐ ܠܗ. ܐܕܝܐ ܠܐ ܚܓܠܢܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܩܬܝ ܡܪܐ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܚܕܟܡܐ ܩܨܬ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܕܝܐ ܩܪܢܬܐ ܝܠܗ، ܩܬܝ ܡܪܐ ܘܠܐ ܕܝܬܢ ܒܝܕܥܝܐ ܕܦܠܢ ܡܠܟܐ ܡܢܝ ܗܘܐ، ܐܢ ܕܘܓܠܐ ܕܓܠܢ ܬܢܢ ܗܝ ܡܪܢ ܠܐ ܫܝܠܐ ܒܝܕܥܝܐ. ܡܪܐ، ܘܕܐܟܝ ܠܐ ܝܘܬ ܒܝܕܥܝܐ؟ ܡܪܐ ܨܦܝܝ ܐܢܬ ܗܡܙܡ، ܐܢܬ ܫܘܠܒܝ ܝܠܗ ܐܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ. ܐܠܗܐ ܗܡ ܡܪܝܐ ܚܝ̈ܐ ܕܐܗܐ ܡܝܩܪܬܐ. ܗܡܢ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܚ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܕܒܚܝܐ ܝܠܗ ܩܘܪܒܝܐ ܝܠܗ ܠ90 ܫܢ̈ܐ، ܙܐ ܟܡܐ ܡܢ ܢܣܝܢܐ ܕܚܝܘܬܐ، ܘܐܢܐ ܝܢܐ ܡܚܕܡܪܐ ܕܡܪܓܢܝܐ. ܣܗܕܘܬܐ ܕܥܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܣܗܝܕܐ ܝܢܐ ܠܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܩܘܝܡܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܡܢ ܕܒܟܬܒܐ ܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܘܬ ܬܐܪܝܟܐ، ܒܩܘܪܐ ܝܢܐ ܘܒܫܡܥܐ ܝܢܐ ܠܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܗܘܝܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܩܘܡܝܬ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܪܝܐ. ܐܝܐ ܚܕ ܐܢܫܐ، ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܕܐܝܬܠܗ 90 ܫܢ̈ܐ، ܦܪܨܘܦܐ، ܐܢ ܩܘܠܐ ܐܘܪܙܐ، ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܩܘܡܝܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܐܢ ܩܘܡܝܬ̈ܐ ܦܪ̈ܨܘܦܝܐ، ܝܢ ܩܘܡܝܬ̈ܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ، ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܓܪܓ ܦܝܫܝ ܚܘܡܝ̈ܐ، ܓܪܓ ܦܝܫܝ ܫܩܝܠ̈ܐ ܘܟܬܝܒ̈ܐ، ܩܕ ܠܐ ܐܬܝ ܠܬܠܩܐ. ܗܕܟܐ ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܐܝܬܠܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܐܚܢܢ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܝܘܚ ܒܘܬ ܐܘܡܬܐ ܒܬ ܗܡܙܡܝ. ܐܝܢܐ ܕܡܓܕ ܐܕܐ ܣܗܕܘܬܐ ܕܝܝ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܝܩܪܬܐ ܐܘܓܢܝ ܒܝܬ ܡܘܪܕܐ ܩܕ ܝܠܗ ܐܨܠܗ ܣܠܡܣ، ܡܢ ܐܝܪܢ. ܐܢܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܨܘܪܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܚܙܝܐ ܝܘܢ، ܪܒܐ ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܐܘܡܬܐ ܐܘܡܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܢܩܒܐ، ܐܡ ܝܩܪܬܐ، ܐܡ ܡܘܚܒܬܐ، ܕܡܓܕ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܝܠܗ. ܫܒܬܐ ܕܥܒܪ، ܩܬܝ ܐܡܝܪܗ ܟܬܝܒܬܐ ܝܘܢ ܚܕܐ ܡܫܘܚܬܐ ܒܘܬ ܢܝܢܘܐ. ܢܝܢܘܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ؟ ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܬܢܘܝܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܕܡܓܕ ܡܨܬ ܝܬܚܐ ܒܫܠܝܐ ܝܠܗ، ܐܡܝܟܐ ܡܫܘܚܐ ܝܠܗ ܐܢܝ. ܕܡܓܕ ܥܡܚܬܐ ܘܡܚܕܝܘܗ، ܠܐܙܡ ܪܒܐ ܐܝܩܪܐ ܡܬܚ ܠܗ. ܗܠܒܬ. ܠܐܙܡ ܝܩܪܚ ܠܗ. ܪܒܐ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܝܬ ܠܢ ܐܚܢܢ، ܠܐ ܙܘܙ̈ܐ ܐܝܬ ܠܢ ܝܗܒܚ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܠܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܝܩܪܐ ܝܢܐ، ܕܟܝܫܢܐ ܝܠܗ، ܠܫܢܐ ܚܘܡܝܘܢܐ، ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ، ܩܪܝܐ ܝܢܐ، ܗܠܒܬ ܠܐ ܡܢܫܚ ܟܠܝܗܝ ܐܢܝ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܕܐܝܬܠܢ. ܒܝܒܝ ܢܘܬܐ ܟܠ ܝܘܗܒܠܬܐ ܝܠܗ ܟܣܠܝܢܐ. ܡܚܝܡܢܬܐ ܟܠ ܟܣܠܝܢܐ، ܐܡܪܢ ܐܢܐ ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܗ ܚܝ̈ܐ، ܐܡܝܪܢ ܩܬܘ ܐܡܫܢ ܚܝ̈ܐ. ܐܝܬ، ܟܠ ܟܣܠܝܢܐ ܘܐܡܝܪܢ ܩܬܘ ܐܢܐ ܒܬ ܢܛܪܢܗ، ܕܐܟܝ ܕܐܢܬ ܝܘܗܒܠܬܐ ܝܘܬ، ܡܢ ܕܐܢܬ ܢܛܪܬ ܗܘܐ ܠܗ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܒܬ ܢܛܪܢܗ ܡܢ ܒܬܪ ܕܝ ܡܘ ܒܬ ܗܘܝ ܝܢ ܗܝܟ ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܕܥ. ܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܚܩܪܐ ܝܢܐ، ܕܐܝܩܪܐ ܝܢܐ. ܡܘܕܟܪܚ ܠܘܟܘܢ ܒܘܬ ܐܢܫ̈ܐ ܣܒ̈ܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܥܒܝܪ̈ܐ ܒܫܢ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܥܒܝܪ̈ܐ ܒܫܢ̈ܐ، ܕܗܘܝ ܚܝ̈ܐ ܓܘ ܝܘܪܘܦ ܘܚܝ̈ܐ ܚܘܬ ܬܠܘܡܝܐ ܕܓܒܐ ܢܐܙܝܐ ܓܘ ܓܪܡܢ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܦܝܫܝ ܟܝܕܐ ܠܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܩܕ ܗܡܙܡܝ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܚܙܝܐ ܒܥܝܢܐ ܕܓܢܝܗܝ، ܩܕ ܡܚܙܝ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܗܡܙܡܝ ܒܘܬ ܚܪܒܝܘܬܐ ܕܦܠܫܐ، ܒܘܬ ܚܪܒܝܘܬܐ ܕܦܪܡܐ، ܒܘܬ، ܩܐ ܗܕܟܐ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܥܒܝܪ̈ܐ ܒܫܢ̈ܐ، ܐܢܝ ܚܕ ܓܙܐ ܛܝܡܢܐ ܝܢܐ، ܘܐܢܝ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܕܦܩܐ ܒܝܗܝ ܘܡܨܘܬܐ ܘܡܫܡܘܥܐ ܡܘ ܒܬ ܐܡܪܝ. ܘܒܚܫܒܢ ܐܦ ܫܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܥܒܝܪ̈ܐ ܪܒܐ ܚܡ ܡܬܘܠܩܐ ܦܪ̈ܣܬܐ ܛܝܡܢ̈ܐ ܕܠܐ ܝܥܢܝ ܠܐ ܗܪ ܐܢܐ، ܝܥܢܝ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܕܠܐ ܝܢܐ ܫܡܝܥܐ ܘܟܬܝܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܗܘܩܝܐ ܒܒܘ̈ܬܢ ܘܣܒܘ̈ܬܢ ܡܢ ܦܠܫܐ ܩܕܡܝܐ ܘܡܢ ܦܠܫܐ ܦܪܡܐ ܕܣܡܝܠܐ ܘܡܢ ܦܠܫܐ ܬܪܝܢܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܩܘܡ ܠܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܒܕܘܟܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܐܗܐ ܒܨܘܪܘܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܒܢ ܟܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܨܦܝܝ ܒܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܕ ܟܬܒܚ ܩܕ ܡܕܥܚ ܩܐ ܕܘܢܝܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܕܕܘܢܝܐ ܫܡܝܥܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܦܪܡܐ ܕܐܪ̈ܡܢܝܐ، ܒܣ ܒܨܘܪܐ ܝܢܐ ܫܡܝܥܐ ܩܕ ܐܗܐ ܦܪܡܐ ܝܗܘܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܘܐܦ ܩܐ ܝܘܢܝ̈ܐ، ܓܪ̈ܝܓܝܐ ܕܚܝܝ ܗܘܘ ܓܘ ܡܕܢܚܐ ܕܐܬܪܐ ܕܬܘܪܟܝܐ. ܩܐ ܗܕܟܐ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܐܢܫܐ ܠܗܕܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܐܢܫܐ ܕܗܡܙܡܝ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܚܙܝܐ ܒܥܝܢܝܗܝ، ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܠܐܢܫ̈ܐ ܬܐܪܝܟܝ̈ܐ ܕܟܬܒܝ ܬܐܪܝܟܐ. ܣܒܒ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܬܐܪܝܟܐ ܕܐܘܡܬܢ ܝܢ ܬܫܥܝܬܐ ܕܐܘܡܬܢ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܐ ܒܐܢܫ̈ܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ، ܘܪܒܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܒܟܬܒܐ ܝܢܐ ܩܐ ܝܘܬܪܢܐ ܕܓܢܝܗܝ، ܩܐ ܡܬܠܩܬܐ ܕܫܡܢ ܩܐ ܝܘܬܪܢܐ ܕܓܢܝܗܝ. ܐܢ ܗܘܝ ܡܢ ܥܡܐ ܫܒܒ̈ܐ ܕܝܢ ܓܘ، ܫܒܒ̈ܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܡܕܢܚܐ ܩܕ ܫܝܦܝ ܠܗ ܫܡܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܡܢ ܬܡܐ ܘܡܬܝ ܫܡܐ ܕܓܢܝܗܝ، ܝܢ ܗܘܝ ܐܢܫ̈ܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܕܐܝܬܢ ܐܦ ܐܢܝ ܝܢ ܝܘܬܪܢܐ ܦܪܨܘܦܝܐ، ܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܝܘܬܪ̈ܢܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܠܐ ܝܕܥܚ ܡܘ ܛܫܝܬܢܐ. ܩܐ ܗܕܟܐ ܐܚܢܢ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܠܟܠ ܚܕ ܦܨܠܐ ܕܝܘܠܦܢܐ، ܠܟܠ ܚܕ ܦܨܠܐ ܕܢܣܝܘܢܐ، ܩܕ ܗܘܚ ܐܝܕܐ ܓܘ ܐܝܕܐ ܩܕ ܡܨܚ ܕܡܢܬܚ. ܣܒܒ ܬܐܪܝܟܢ ܝܢ ܬܫܥܝܬܢ ܣܪܛܐ ܝܠܗ ܕܕܥܬܝܕܢ. ܐܢ ܠܐ ܦܪܡܚ ܠܗ ܬܫܥܝܬܢ ܠܐ ܝܕܥܚ ܕܥܬܝܕܢ ܒܬ ܦܐܫ ܒܬ ܓܘܓ. ܐܚܢܢ ܪܒܝ ܣܡܝܪ ܩܕ ܐܕܝܐ ܗܡܙܡܢ ܓܪܫ ܠܗ، ܐܬܝܬܘܢ ܘܐܚܬܘܢ ܠܐܟܐ، ܚܠܐ ܝܠܗ ܦܝܫܬܘܢ ܠܐܟܐ، ܩܘܕܡܐ ܒܬ ܐܙܠܬܘܢ ܣܘܝܕܢ، ܘܐܬܐ ܠܝ ܩܬܘܟܘܢ ܚܙܢ ܗܘܐ ܐܝܩܪܐ ܘܫܘܗܪܐ ܓܘܪܐ ܗܘܐ، ܐܚܢܢ ܐܬܐ ܠܢ ܛܝܠܐ ܠܕܘܢܝܐ ܗܡܙܡܢ ܘܡܙܒܣܝ. ܐܦ ܐܢܐ ܐܝܩܪܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܩܐܠܝ ܘܚܕܘܬܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ. ܐܘܦ ܩܬܝ ܗܪ ܗܕܟܐ. ܐܝܢܐ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܐܢ ܐܕܝܘܡ ܙܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ، ܐܝܟ ܚܫܒܬܐ ܕܝܠܗ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܢܐ ܡܢܕܝ ܡܦܠܘܚܐ ܝܘܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܢ ܓܘ ܗܡܙܡܝܬ̈ܐ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܠܝܬ ܠܢ ܪܒܐ ܐܝܩܪܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܥܒܝܪ̈ܐ ܒܫܢ̈ܐ، ܡܝܬܚ ܗܡܙܡܚ ܡܢܗ، ܡܝܬܚ، ܓܘ ܪܕܝܘܝ ܡܝܬܚ ܠܗܘܢ، ܓܘ ܦܪܣ ܩܠܐ، ܓܘ ܦܪܣ ܚܙܘܐ، ܓܘ ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ. ܗܡܙܘܡܐ ܐܚܢܢ ܗܡܫܐ ܥܒܝܕܚ ܡܫܦܪ̈ܢܐ، ܡܝܬܚ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܝܕܥܝ ܝܢܐ، ܝܢ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܪܒܐ ܦܚܠܬܐ ܩܕ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܙܘܙ̈ܐ ܪܒܐ. ܐܗܐ ܚܫܒܢ ܚܕ ܚܠܛܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܒܨܘܪܘܬܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܐܢ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܕܝܝ ܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܚܠܛܐ ܝܠܗ. ܗܠܒܬ، ܗܠܒܬ ܣܒܒ ܚܕ ܟܢܫܐ، ܚܕ ܥܡܐ ܝܠܗ ܡܪܟܒܐ ܡܢ ܟܠܝܗܝ ܝܘܒܠ̈ܐ. ܝܘܒܠ̈ܐ. ܘܐܚܢܢ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܕܡܨܝܬܚ ܘܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܕܦܠܚܚ ܩܐ ܟܠܝܗܝ ܡܢ ܙܥܘܪ̈ܐ ܘܗܠ ܡܨܥܝ̈ܐ ܕܫܢ̈ܐ ܘܗܠ ܐܢܫ̈ܐ ܥܒܝܪ̈ܐ ܒܫܢ̈ܐ. ܟܠܝܗܝ ܐܢܐ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܐܠܗ. ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܐܡܝܪܝ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ ܒܫܢ̈ܐ، ܡܢ ܢܣܝܢ̈ܐ ܕܚܝܘܬܐ، ܩܕ ܝܗܒܝ ܠܢ ܝܘܬܪܢܐ ܘܣܢܝܩܘܚ ܝܗܒܚ ܡܚܙܚ ܐܘܪܚܐ ܨܦܝܝ ܩܐ ܝܘܒܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܬܘܠܕܝܬ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܩܝܡܐ ܥܠܝܡ̈ܐ ܘܥܠܝܡ̈ܬܐ ܕܝܠܗ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܩܕ ܓܘܓܝ ܒܐܘܪܚܐ ܬܪܝܨܬܐ ܩܐ ܩܕ ܐܡܪܢ ܡܢܬܝܬܐ ܕܚܝܘܬܝܗܝ ܦܪܨܘܦܝܬܐ، ܘܩܐ ܡܢܬܝܬܐ ܐܝܟ ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ ܚܝܬܐ. ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܐܚܢܢ ܒܥܝܚ ܗܡܙܡܚ ܪܒܐ ܗܡܙܡܢ ܒܬܪ ܗܡܙܡܢ ܒܬ ܐܬܝܐ. ܐܚܬܘܢ ܒܬ ܦܝܫܝܬܘܢ ܡܢ ܫܢܬܘܟܘܢ، ܡܘܪܫܐ ܕܐܙܝܬܘܢ ܥܠ ܣܘܝܕܢ ܦܪܚܝܬܘܢ، ܘܐܢܐ ܠܙܡ ܕܥܪܢ ܠܡܕܝܢܬܐ ܕܓܢܢ. ܡܘܕܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܬܡܐ ܡܘ ܒܥܝܬܘܢ، ܡܘܕܝ ܒܥܘܬܐ ܐܝܬܠܘܟܘܢ، ܡܘܕܝ ܗܡܙܡܬܐ ܐܝܬܠܘܟܘܢ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܬܢܝܬܘܢ، ܐܢ ܠܐ ܫܒܩܚ ܒܫܝܢܐ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܠܐ ܐܚܢܢ ܩܬܘܟܘܢ، ܐܚܬܘܢ ܕܐܣܢ ܐܬܪܘܟܘܢ. ܐܢܐ ܒܬܪ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܙܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܐܙܠܢ ܥܠ ܐܘܪܡܝ. ܐܘܪܡܝ ܕܡܠܝܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܬܫܥܝܬܐ، ܡܢ ܦܪ̈ܨܘܦܐ، ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܓܢܗ ܕܒܝܚܘܢ ܓܘ ܫܢ̈ܐ ܕܥܒܝܪܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܒܛܥܢܢ ܪܒܐ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܕܐܬܐ ܠܘܟܘܢ ܬܡܐ ܗܠ ܐܟܐ ܕܦܩܠܘܟܘܢ ܒܝܢ، ܘܚܕ ܒܘܣܡܐ ܓܘܪܐ ܡܘܥܒܪܢ ܡܚܕܕܐ ܐܦܢ ܕܠܝܓܘ ܚܕ ܒܢܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܬܩܢܝܩܝ̈ܐ، ܘܗܘܐ ܠܢ ܩܛܪ̈ܐ، ܒܣ ܡܨܐ ܠܢ ܫܪܐ ܠܢ ܐܢܐ ܩܛܪ̈ܐ. ܘܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܒܛܠܒܐ ܝܘܢ ܡܢܬܝܬܐ ܡܢܘܟܘܢ ܒܐܗܐ ܚܙܘܩܝܘܟܘܢ ܩܐ ܐܬܪܐ ܕܐܝܪܢ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܐܙܠܝܬܘܢ ܘܒܬ ܕܥܪܝܬܘܢ، ܘܡܡܛܘܬܘܢ ܫܠܡܢ ܩܐ ܟܠܝܗܝ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܬܡܐ. ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܐܡܝܪܝ ܫܘܠܐ ܡܢܬܝܢܐ ܒܬ ܗܘܐ. ܘܡܢܕܪܫ ܒܛܥܢܢ ܡܢܬܐ ܡܢ ܦܪ̈ܓܢܢ ܝܩܝܪ̈ܐ، ܩܕ ܟܠ ܕܘܟܬܐ ܕܝܢܐ، ܐܚܢܢ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܐܠܘܟܘܢ ܘܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܡܕܥܢܘܬܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܩܕ ܬܦܩܚ ܒܐܢܫ̈ܐ ܐܢ ܗܘܝ ܐܢܫ̈ܐ ܥܒܝܪ̈ܐ ܒܢܣܝܢܐ، ܝܢ ܐܢܫ̈ܐ ܝܘܠܦܢܐ، ܝܢ ܐܢܫ̈ܐ ܟܠ ܚܩܠܐ ܕܗܘܐ، ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܕܬܦܩܚ ܒܚܕܕܐ، ܘܐܚܢܢ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܩܡܛܚ ܠܐܝܣܘܪܢ ܘܡܙܝܕܚ ܠܗ. ܗܘܝܬ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܫܠܡܐ ܩܐ ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܝܬܐ، ܫܠܡܐ، ܒܣܝܡܐ. ܚܘܒܢ ܩܐ ܟܠܗ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܚܕ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ. ܒܣܝܡܐ، ܗܪ ܐܦ ܐܚܬܘܢ ܗܪ ܗܕܟ. ܐܝܣܘܪܐ، ܐܒܪܝܬܐ ܕܐܝܣܘܪܐ ܒܝܠ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܒܝܠ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܒܚܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܡܕܢܚܐ ܡܨܥܝܐ، ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܪܘܣܝܐ، ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܕܘܟܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܐܦܢ ܕܡܢܝܢܐ ܕܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܩܬܢ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܓܘ ܝܘܡܐ 300 ܘ400، ܐܝܢܐ ܡܢܕܪܫ ܐܝܟ ܒܟܬܒܐ ܝܢܐ ܩܬܢ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܟܡܐ ܒܚܕܝܐ ܝܢܐ. ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܒܘܬ ܚܕܐ ܢܫܐ، ܒܘܬ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܕܩܕ ܡܫܢ ܡܢ ܩܕܡ ܕܝ ܡܘܢܝܚܐ ܝܠܗ، ܐܝܬܠܗ ܟܬܒ̈ܐ، ܡܕܟܘܪܐ ܝܘܚ. ܐܝ ܓܢܗ ܡܪܫܢܬܐ ܕܝܠܢ ܒܢܬܢ ܝܠܗ ܥܠ ܬܫܥܝܬܢ، ܥܠ ܕܗܝ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܐܝܬܠܢ ܐܚܢܢ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܘܟ ܡܫܘܪܝܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ، ܘܐܝܬܘܬܐ ܕܝܢ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܪܒܝ ܣܡܝܪ. ܒܣܝܡܐ. ܐܢܬ ܒܣܝܡܐ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܚܫܠܢ ܕܪܢ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܡܢ ܐܘܪܡܝ ܒܬ ܗܡܙܡܚ، ܡܘܝܕܠܐ ܡܢ ܐܘܪܡܝ ܙܐ ܒܬ ܗܡܙܡܚ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܝܩܪܐ ܘܫܘܗܪܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܩܬܢ ܩܕ ܚܕܟܡܐ ܕܐܬܚܐ ܐܚܬܘܢ ܩܬܢ، ܠܐ ܩܕ ܩܬܢ ܗܝܘܪܐ ܝܬܘܢ، ܒܐܬܝܐ ܝܬܘܢ ܒܝܘܠܦܢܐ ܕܐܝܬܠܘܟܘܢ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܬܘܢ، ܬܢܘܝܐ ܝܬܘܢ، ܐܗܐ ܚܕܘܬܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ. ܘܡܢ ܪܒܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܨܚ ܬܦܩܚ ܒܝܗ، ܐܗܐ ܫܘܠܐ، ܐܢܝ ܗܡܙܡܝܬ̈ܐ، ܟܠ ܚܕ ܐܝܟ ܝܕܥܬܗ، ܦܪܡܝܬܗ ܘܚܫܒܬܗ، ܫܒܝܠܐ ܕܚܝܘܬܐ ܗܡܙܡ ܩܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܫܩܠܚ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢܗ. ܒܣܝܡܐ. ܒܣܝܡܐ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܐܦ ܐܢܐ ܪܒܐ ܐܝܬܠܝ ܐܝܩܪܐ ܒܝܘܟܘܢ. ܒܣܝܡܐ. ܘܫܘܗܪܐ ܘܪܒܐ ܛܥܢܢ ܕܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ ܘܠܐܗܐ ܟܟܚܐ ܘܐܗܐ ܥܕܢܐ ܕܡܬܒܝܬܘܢ ܠܐܗܐ ܫܘܠܐ ܩܕܝܫܐ، ܣܒܒ ܐܚܬܘܢ ܝܬܝܒܐ ܝܬܘܢ ܡܢ ܫܘܠܐ، ܘܥܕܢܘܟܘܢ ܟܠܗ ܒܕܒܚܘܬܘܢ ܩܐ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ. ܒܣܝܡܐ.